Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa u sabi, a dei ya, a yuu ya, da i programa e waka e kon miti yu, di e kai Wiki. Na sama di e tyai en kon miti yu, na Robbie Dadu Amain. U e sende wan odi gi ala den kondee masaa, te u taki kondee masaa, go e miti den Ingii baala fu u anga sisa tu, den gaanman, den kabiten, den foluku, yonkuu, gaandi, uman, man. Den sama di siki, u e begi Gadu gi den, fu den opo a den futu tapu baka, te u e taki futu tapu, enke fa den be de, fu kon seti a kondee ya, bika u abi den fanowdu. Den sama di fende wan lobiwan, u e poolo anga den. I fende wan bun, u e poolo anga yu. Ma den sama di lasi wan sama fu den. Arkiman, te mi kon ya, fa i si mi sidon ya, na so i bigin, na so i de. Arkiman, ala wiki te mi kon ya, mi e si taki power, den sama di lasi wan sama fu den, mi á e kai nen. Arkiman, ma tide a fuu gi mi a ipi. Arkiman, yu e sidon wan mamanten, yu e opo fu go a wooko, da yu e kisi wan app fu wan ppa di yu anga en de bun, taki en meisje no de moo. En meisje lasi. Da yu e fusutan taki sowtu meisje lasi, a wan a kai en nen gi yu. Ma ná kai a kai a nen gi yu. Omdat fa yu anga en de, da i musu sabi sama ai bedoel. Papa Libretto. A papa disi app mi, omdat efi sama á sabi, a papa ya, a gaansama fu mi, a be sa meke mi. Ma omdat na afukati wooko ai du tu, da mi anga en bijna, u e kai useefi kolega, ma a lesipeki de, mi e poti en go gi en. En a lesipeki de kon a mi tu, want fu mi á sende mi programa gi en wan dei, da mi anga en de a toobi. Mi e leli furu fi en. Arkiman, a mevrouw disi, Julia Libretto, ná tide mi sabi en. Arkiman, anga en man, papa Paul Abena, na den tyai mi kon a na a wooko ya. Mi á mu koli i, i mu gi a sama a gaandi. 2003, mi be de wan dei, ne u e gi toli, ne papa Abena taigi mi taki fu mi á man wani meke wan programa na en radiostation. Mi taki no, ma mi luku go, mi luku kon, a taki denki en. Mi denki en, mi go na en, mi taki mi o du en. Fu programa di mi bigin, mi taki fa wi o kai en nen, a taki fa yu o kai en nen. Sowtu nen i wani gi a programa, want a akisi mi. Ne mi taki San Wi Mu Du. Ne mi sikiifi en gi en. Di a bel mi, di mi tyai a lafu, a taki a ya wan moi nen. Ne mi bigin na en station Koyeba, a wan feeda, a programa de, u kai en San Wi Mu Du. I biibi lei, i biibi tuu, a programa de toon wan succes. Te i be o taki fu programa feeda neti na Saanan, ná fu gafa. U tyai tu, u tyai, te enke president kon ini a programa de. A mi e taigi i, president Wijdenbosch kon tyai ini a programa fu mi, San Wi Mu Du. Baka dati, di mi fii a switi, u bigin, mi schakel go a telefisi, nanga Luku Dosu, tyai ini yu osu. Dus ala den gaandi ya, na papa Paul Abena. En mi á be o fende a gaandi ya, fu a frow di e taampu na en baka. Bika di u kon miti kaba, en a frow ya, a verlenen medewerking. Wan ten mi á be go wan wiki, Robbie, u á yee yu. En a be weinig te mi be e verzuim. Ala tweede i be e kisi a programa de live. A frow ya, pe mi sabi en tu, na bangi. Na pe mi sabi en. A bigin na, i sabi den sowtu bangi bangi. ABN, te a kon toon AMRO, te a kon toon, ala den yali, sensi mi bigin poti moni, na a bangi de mi de. En a mevrouw disi, di mi leli sabi en. Arkiman, efu yu anga a frow ya, ne mi yee taki yu anga en kisi toobi, da mi no sabi. Altijd a frow disi de lafu lafu. Te mi e taki lafu lafu, ná altijd ai pii en tifi, ma a fasi fa a sama e waka kon miti yu, fa ai libi kon miti yu. Tu fi en á de. Te enke a abi en posisi, te mi be e go a bangi de, son leisi a kibii mi e kibii. Bika fa a si mi, Robbie, fa, san pasa? Da a bijna, da yu wani a yeepi, bika yu e denki taawan de ape, ma altijd a be de correct. 41 yali, wooko a bangi. Arkiman, tu fi en á de. Tu fi en u á o miti. Daarom meke wi e taki, a sani disi mu de wan voorbeeld gi wi, taki wan libisama na noti. Wi na noti. En a frow disi be begrijp en, taki wi na libisama na noti. Daarom meke a be de wan eenvoudig frow. Ma a be sabi en wooko, a be sabi en grens, a be verdien respect, a be dwengi respect. Arkiman, tide a frow ya á de moo. A lasi, a go rostu, enke fa den e taki. Arkiman, fu a pisi ya. Fu a pisi ya, mi nanga mi famii, uman anga pikin, anga ala den di no de fu in staat fu taki fu den yee den sten. Saanan lasi wan sama. Busikondee lasi wan sama. Papa Abena, i lasi wan uman. Somen man be wani de a i peesi. Bika fu fende sowan uman, papa, na dyamanti. A pisi ya, famii, mati, uman, pikin, mi di de ya e wensi yu, a hii famii, taanga, a hii famii, kaakiti fu a lasi disi. U nái du en altijd, ma disi moo mi ati. Mi be denki fu skip a programa ya, ma nee. Lesipeki gi den arkiman, en lesipeki gi a papa tu, papa di brai a tow, i lasi wan pikin. Na pikin, a u mu tyai pikin go beli, ma tide, na i tyai i pikin go a en losutu peesi. Ala sama di sabi a frow ya, meke u kon, u gi en wan waarde beli, a ná Wiki moo, ma meke goontapu sabi taki a mevrouw ya be de wan factor. Ná gi busikondee wawan, gi hii Saanan, gi hii mundu, fu a pisi ya, kaakiti, kaakiti famii. U o go aliki wan poku, da u o kon a i baka. Arkiman, wi enke libisama. Da te mi e kon ya, da mi e taki libisama. Ma soms, da mi e bigin a miseefi. Pe mi busikondee sama, syatu wi Okanisi. Da mi á e puu na wan a ini. Ala san mi libisama, na wan fasi wi e denki, na bun wi e suku, na yeepi wi e suku. Arkiman, wi enke busikondee sama, u be abi u libi di wi e libi. Di mi ain kiin, mi taki en namo, na a Yuma kondee mi ain kon kiin. Na ape mi kon sabi sani. Dan ala manengee gaansama na be i dda. Ala umasama gaansama na be i mma, na be i tante, na be i sisa. Arkiman, te i be wipi wan pikin, te i be du wan sani, ne wan gaansama be bali yu, da i be e lon gwe, i be e kibii. Da i be e begi en, fa a be go taigi yu mma. Arkiman, a programa ya o de wan taa fasi. Wan u, a ná o de enke den taawan. Bika sali de na ati, ma toku u mu tyai en kon. Dus u meke moiti. Arkiman, da mi sabi na a Yuma kondee ete. Wan leisi u be e pee bal. Da wan frow den e kai Maa Tontiki. En osu be de koosube fu a fel. Ne di u sikopu a bal, mi á sabi fa a waka, da i be e poti, i sabi den sama di e poti alisi a doo. Ne a be e poti alisi a doo, e wan e fu dee. Na be gusontu alisi, koti alisi ten. Ne u sikopu a bal. Ne a siton, i sabi a Yuma kondee lai siton, ne den toku sani go a ini a alisi fi en. Ne a taki oho. Altijd a mi den be, kande na fa mi ede be bigi baa, mi fosi den be e si namo, Daadu. Daadu. Anga i langa manpeesi, a ten de u á be e wei buuku. A langa di i manpeesi langa. Yu anga deedi. I si? Baandeli yu dati, mi á o taki kolon sani mofu. A so a kosi u. Yu si san u du anga alisi fu mi? We, mi o soi wi. Fosi i denki. Ya frow. Mi ná o fon u seefi. Ne u taki boi, i sabi san u o du? Kon u go. Ne u go. Baya, u fon mi alisi gi a frow. Mi á sabi efu na fo mata u fon. Omen mata. I si? A frow e dede anga lafu, u taki nownow. Want efu a frow go taigi wi mma, u klari. A u, en efu a fon wi, da te wi go a wi mma, da u mma o taki u, i be mu fon den moo. U fon mi alisi gi a frow. Te a kaba, a taki o, a bun. Di a frow boli, sabi taki a sende kai u go teke. Noiti wi mma, di u tyai go. Want mi mma, na ala sama osu u be e nyan. Ai be soi taki sowan sama, sowan sama osu i sa nyan. Di u e nyan mi alisi, mi mma taki da pe i fende alisi? O, te a kaba, te wan pisi a frow koi kon. A taki o, pe baya de, da a du a de, a taki a wan sani ya i nyan so. A taki a mi gi en mi en. A frow de noiti taki a taki moo. Ya, a taki moo. I si, want a so u be de, dus a so lesipeki be de. Ma tide a á de moo. Arkiman, ma te u sidon, efu na wan gaan basiya be bali te den be e feti, i toobi wan sama, efu na wan sani i du, da te i lon go a ini basiya osu ofu kabiten osu, da a kaba, den nái kon a i moo, lesipeki be de. Ma tide u mu akisi taki saide lesipeki no de moo. Arkiman, da u e sidon ya, da u e meke academisch, u sa go a universiteit du onderzoek. Ma a ná o de. Da u á mu feele fu taki, arkiman, sensi Binnenlandse Oorlog kon, lesipeki no de moo. Arkiman, sensi suudati anga busikondee groep Jungle Commando bigin feti, lesipeki no de moo. En ala sani abi voordeel. Furu sama a feti de abi voordeel gi. Mi e taki en namo, furu sama kon gudu, o man feti dati. Furu sama positie verander, o man feti dati. Arkiman, ná Saanan ya wawan, hii goontapu te wan sani pasa, a abi en voordeel anga en nadeel. Leti enke fa mi be taki kaba, dede seefi e tyai dede bun. Son dede e dede ya, na ape yu e go fende uman na a dede osu. Son dede e sani ya, na ape yu e go fende nyanyan nyan, fu na hii wiki a dede osu holi en a kombe. Na ape a fiingi e boli, son leisi noiti yu e boli a yu osu. Somen sama ya na dede moni di den famii piki, den a lever, ala a poti ne en saka. Anga en a bai wagi, anga en a du disi, anga en a bai en sani. Dede moni. Fu a moni sama á be dede, den á be o piki a moni de, yu á be o fende. Dus ala sani abi ogii anga en bun. Ma u mu sidon da u geef toe taki na dati. Arkiman, busikondee sama no be sabi kraak, kon kraak osu a foto. Arkiman, ma fi i lon komoto, ala san i be abi, i mu lon komoto, i mu lon fika a baka. Ala yu osu anga i sani, taawan osu boon, taawan wagi poti, ne i kon a foto, ne peesi á de fi i tan. San yu o du? Busikondee na be sen sama. Busikondee na be lesipeki sama. Ma fi i kon a foto, ne i go tan anga i famii 1 wiki, 2 wiki, a o fuufeli fi yu. Da di peesi á de, yu á man daai go a binnenland moo, da yu o go osu. A so kraak osu bigin. Dus fu losi a probleem ya, u mu go terug. Arkiman, saide meke den sama fu Pokigoon be foloisi kon tan na Nes, baka Nes? Anthony Nesty Sporthal. Omdat den á be man tan a den kondee moo, sama go boon den peesi pe den be e tan. Den sani ya u mu taki en, en u mu fusutan useefi, u mu luku, u á mu luku pe u kai, u mu luku pe u naki u futu. Te mi be go a Saamaka liba, na moi peesi. Kande den osu fu den á be bigi, ma den be e suku den, mi si peesi di u go a Tutubuka, den sama e suku wan osu fu kiin te be ya, na den e boo a paanga. Den á be sabi a libi de. Dus da fa i wani, yu o taki lesipeki no de, efu i luku fa den e verkracht i sisa, efu i luku fa den e kii i sisa, efu i luku fa disi e pasa, fa a trauma di i abi de, fa yu o man go a sikoo? Sikoo boon. Sama naki den, den sikoo bangi fu sturu, sama vernietig den. Ná wi no. Te mi e taki wi, ná yu, ma na sama enke yuseefi, sama di de ape. Da u o sidon da u taki situli no de enke fa a be de moo. A ná o de enke fa a be de moo, bika u poli en. Lesipeki ná o de moo, bika na goni, u soi goontapu taki anga goni yu e meke fende makiti. Te i tyai goni, da i kan du ala sani. Te i disi, da i kan du, lesipeki ná o de moo. Fa u wani den kabiten, mi e taki en, fa u wani den kabiten go tan pe den be e tan moo, fu ala den peesi be boon? Fa u wani sani mu daai moo, ontwikkeling mu de a Marowijne, ofu na pe? Ma Patamaka di be e daai, Patamaka na be wan moi bedrijf, ala sani be de ape, osu, wooko, efu u eigi vernietig en, da fa u wani Marowijne mu kon moo? Arkiman, a makkelijk fu bouw op. A makkelijk fu bouw op. A moeilijk fu bouw op, dati mi mu taki. A moeilijk, ma a makkelijk fu naki booko. Patamaka kaba a soso. I ná o si en moo. Ala den kondee, den liba liba, na Maawina, na Saamaka, na disi. Da fa u wani? Fa u wani den boi di e go now e kon, di den leli sabi kaa taki na gowtu, na dati na den libi, da fa u e denki taki u o puu den a ini a mijn? U ná o man puu den. Alwasi pe ogii de, den o go suku den nyanyan. San u mu du, fa u wani puu den fu u gi konsensi a ini den kondee pe den be mu tan? San u mu du? Na kai u mu kai useefi da u suku wan oplossing. Na kai u mu kai da u suku wan oplossing. Da u luku, da u wooko anga useefi. Ma a ná o kon bika u e pee politiki anga a sani. A ná o kon bika na politiki. Ala sani di u e du, ala moment di u e feti fu lusu, en a moo erg sani san mi e fende, busikondee pikin seefi di mu yeepi losi a sani ya op, da den e pee politiki anga en. En arkiman, solanga i opo a i baka ede fu du wan sani, ma na politiki, a ná o luk yu. A ná o luk yu. Da yu o sidon, da i taki yu á de a ini. Arkiman, fu wan probleem de, fa a gowtu sani e pee ya, a Saamaka, ne u no kon fu losi en eerlijk. Ne i denki taki yu o pee politiki anga en, ne a poli. Arkiman, yu o fende bun fi en, ogii fi en. Omdat i sabi fa i mu pak en aan. Fa mi de ya, ne mi si wan sani e pasa, wan ogii e pasa, ne mi luku, ne mi fii taki a sani ya, fa mi o du en ya, a o bun gi den pikin a baka, ne mi á du en, ne mi fika, ne mi pee politiki anga en, a o tyai mekunu, a o tyai kunu. Ma na dati e pasa anga u. Arkiman, fa i denki taki den pikin nái lesipeki tante moo? Fa i denki saide? Omdat yu anga i pikin e tan e kosi i sisa. Yu anga i pikin e tan e kosi i baala. Yu anga i pikin e tan e konkuu, e kuutu i eigi sisa. Yu e kosi i sisa ape den pikin e yee. Da fa i wani den abi lesipeki gi omu? Fa i wani den abi lesipeki gi tante? Efu yu anga i sisa e taampu e kosi i sisa, yu anga i pikin. U nái wakiti moo, u nái tyai ini kambaa moo, da u taki sani. Ape pikin de u e taki, ape pikin de u e taki mantoli, ape pikin de u e taki fufuu toli, ape pikin de u e taki fa mi teke a sani na a sineisi, mi á pai. Na den pikin fesi u e tan e taki omen man yu abi, yu e sende i pikin go teke moni na buitenman, ma yu abi i man a doo. Da fa i wani a pikin de kon? Fa i wani a pikin de kon? Fa i wani a kon fu a e si taki san mi mma e du? Mi á taki yu á mu teke man, ma fi i sabi taki yu e kenki man enke ondoobuuku, doo a sitaati, ná tyai en kon a osu. Meke a wan di yu o tyai kon a osu, meke yu anga en taki fiti, da i tyai en kon a osu. Ma fi yu e tan yu e du san i, a pikin e si san yu e du. Iseefi e ali a pikin kon bee. Te a pikin kon anga wan sani a osu, i nái akisi en taki pikin, pe mi be mu durf a ten di mi mma be sani fu teke wan sani tyai kon a osu, da mi mma si en. Da mi no man taki pe mi fende en. Efu na wan nyanyan wan sama be o gi mi, efu mi á soi mi mma en, mi no mag nyan en. Alwasi san a be gi mi. Tide nownow nei, u e taigi a pikin taki go suku moo. U e taigi a pikin taki o, a abi moni, pikin go. U nái luku fa a man kon na a moni. U nái luku fa a man waka kon na a moni. San na a man, san na en baka. Solanga u si a man beenki pikinso, pikin go teke en, na moiman. Fosi i be e keur, fosi i be e go akisi i gaansama. Arkiman, fosi di u be de a Benana, da te vooral Saamaka liba, te i be du sani, den e naki ana a sama, den e puu i na a kondee de. Yu e tan, bika mi be sabi wan man lowe kon tan a foto, a sama a kii, a Saamaka liba. Da te i si so wan man, da yu á sabi sani, i si moni, da i paai, yu á go ondoosuku en, da kunu kon a ini yu osu, moloko kon a ini yu osu. Ná Saamaka sama wawan. Ala libisama, Ndyuka sama seefi tu. A du a sani ne en liba, a lon komoto go fika na a taa liba. Di mi taki Saamaka, omdat a wan voorbeeld mi sabi. En mi á sabi fa a de nownow. Ma den sama be streng anga a sani dati, te i be kii sama, yu á be e tan na a kondee de moo. Dus wi e akisi. Dus te u sidon, arkiman, wi o go aliki wan poku, da wi o kon a i baka. Ya, Kotika Liba ná o de enke fa a be de moo. A fika a tyali. Ná Kotika wawan. Pokigoon fika a tyali. Ala den peesi di boon stuli fika a tyali. Patamaka fika a tyali. Bika den á de enke fa den be de moo. Den á de enke fa den be de moo. A fika a tyali. Ma sama fika a tyali? Sama meke a kon toon fika a dark? Arkiman, te u e taki, omdat a probleem fu wi, u nái wani si, u nái wani taki a tuu. Arkiman, sowan sani pasa. Daarom meke te i go a kuutu, fa mi e go a kuutu de, te wan sama du wan sani anga wan sama, te a taki eerlijk, da yu e si na a sama fesi taki a lucht en hart, yu e si na a famii tu. Alwasi a den sama i kii, yu e fii taki ai. Yu e si na a rechter fesi taki ai. Da alwasi a o sitaafu yu, a o sitaafu yu fu san i du. Ma enseefi a libisama tu. Ma u nái wani si a fowtu. Te mi taki kaba, u nái wani si a fowtu taki na san pasa a baka. U nái wani si a fowtu taki a fowtu no de tide, na omen ten a meke kaba. U nái wani si a fowtu taki gaan alen e kai, wataa e sungu foto, ma useefi de a ini, omdat u e towe sani go a ini den goto. Dati u nái wani si. Da te u e sani, da na regering u e bali. Da na regering u e bali. Taki na regering, regering mu kon yeepi u tu ya, ma na regering du meke den goto e sungu. Yu abi somen sama dati u, pe san regering mu du a mu du. Efu a kiin den goto op tijd, na en. Ma fu den go kiin a goto, ne den fende ijskasi a ini. Fu den go kiin a goto, ne den meke, a regering trowe a matras go a ini? En na te mi e taki, da a sani ya e kon, ai na u e taki in algemeen, dati ná busikondee sama wawan. A man di lon komoto a binnenland kon a foto. Fa i wani a libi? A boi di lon komoto a binnenland kon a foto, a á be sabi foto, a kon miti wan gaan peesi, a o suku fu pasi en aan. A o suku fu pasi en aan na san a kon si. A o du den san den taawan e du. A o go a ini mati, mati o tyai en go a ini samen. Omdat en ontwikkeling no de so fara. Sama du meke a sani? Na a Binnenlandse Oorlog di u lon. En ná Saanan wawan. Ná Saanan ya wawan. Solanga oorlog, mi be taki en kaba, wai a wan peesi. Ala den sani ya, na Vietnam, na Amerika, na ala den kondee. Ma u e du enke u á sabi. U e du enke u á sabi, ma u sabi. Ma solanga u e du enke u á sabi, daarom meke wan sama di ná e siibi, i no man wiki en. Solanga u no sabi taki a sani ya na lange termijn, u mu meke studie fi en, u mu kon samen fu paki sani aan. U o gwe pee politiek, u o gwe pee politiek, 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 fu te pii u dede fu politiek. Arkiman, daarom meke fa i de ya, a bun fu i gi sama moni. A bun fu sama e solugu yu. Ma a moo bun wan, meke a soi fa i mu solugu iseefi. Meke a soi yu. Arkiman, sama sa gi i moni, i nyan en a kaba. Ma san mi e kon e sidon e taki ya, ná moni. Ná moni. Taawan e sidon, da a taki en, yee san a man de e taki. Ná moni. Ma fi i teke en, ne i waka anga en luku a bun lai, bun lai bun moo moni. Efu wan sama fi i sidon de e du wan sani, bun lai pasa puu sama a dede. Bun lai sa meke sama fende bun. Ma a moni, a wan fuka yu o puu anga en. Daarom, fa i sidon dya, yu enke mma, noiti efu na wan omu kon e paati moni, noiti a mu gi a pikin fi i moni ne en ana. Meke a gi yu enke mma, da i gi a pikin. Ya, meke a gi i enke mma, da i gi a pikin. Wan leisi kan, ma fu altijd, nee. A pikin á mu abi a medenki taki na sama mu gi mi. A abi, yu á mu gwenti i pikin teke moni a sama, manenge ofu uman sama. Te mi e taki manenge, na san dus, want no uman sama o gi i nownow. Da mi e denki, mi be e du programa a Mungo. Na Papa Abena du ete, ne meke mi lobi radio. Mi gi a gaandi. Ne mi de a Baron station, BOB. Ne wan boi bel mi, ne a kon a mi. Taki mi wani kon baka a uitzending, mi taki i sa kon. Ne a kon. A taki mi a wan probleem. Mi taki san na a probleem? A taki sama puu mi uman a mi ana. Den puu yu uman a yu ana? Taki eeye. Taki mi anga a sama omen dei, omen yali. Ma sama puu en. Mi taki ma san pasa? A taki mi vrouw vriendin puu en mi uman a mi ana. O, wakti. Dus i vrouw vriendin baala puu yu uman a yu ana? A taki nono. Mi vrouw vriendin puu mi uman a mi ana. We, mi á fusutan ete o. A taki nei, a vrouw fu mi toon lesbisch. Taki oho. Dus ne en anga a vriendin fu mi e libi nownow. Ala ten fa a be e kon a mi osu de, da mi be e luku nomo taki, altijd mi de anga a denki taki na manenge nomo sa puu, na a man e taigi mi so, sa puu mi uman a mi ana. Nei, ma uman sama puu mi uman a mi ana. Arkiman, i kande yu o lafu, ma na ernstig. Te enke now, a boi libi de poli. Arkiman, dus so i mu luku sani tu. Son leisi a pesi, a sani di yu e verwacht, taki na anda a o komoto. Na anda a o komoto. Daarom meke fa i vrouw de ya, a mu sabi anga sama a e vriendin. I mu sabi i vrouw vriendin. Fa mi de ya, mi á man taki vrouw mati. Want mi vrouw ná fufuu vriendin. Den mu nái tyai mati kon a mi osu. Ma i no kai anga i vrouw, anga wan taa sama, tu sama e bemoei, da i no sabi den sama. Ná taki i mu sabi den fini fini, ma i mu sabi taki ongeveer a sama ya anga mi vrouw e bemoei, a sama ya anga mi pikin e bemoei, a sama ya anga mi man e bemoei. Daarom meke vrouw, fa mi o taigi i ya. Efu wan man begi yu, i mu taigi i man. Efu i go a wan peesi, faawe peesi, ne wan man begi yu, dati á probleem. Ma wan man di i man sabi e begi yu, i mu taigi i man. Efu wan man di anga i man e lolo, den de mati, ne ai tyai uman fasi a yu, yu mu taigi yu man. Saide? I ná abi fu taigi en taki ai begi yu, ma i mu akisi en fu werkelijk na en mati. Omdat fi i á du dati, vooral i neef, wan lo man e pee taki nefo, nefo, swa, swa, terwijl ai kii i a ondoo. Efi i no du dati, i o tyai kunu. Omdat te a man di o dede, te a taawan o kii en, da dede kondee anga libi kondee nái kuutu a wan. Da den o taki na i kii a man. Somen sani ya, i be e go a sweli, den e kisi i taki na i kii a man. Ná taki na i meke sani kii en. Ma na fa i libi go miti a man meke a dede. Bigin taigi i man, waasikoi en taki baala o, a sama di yu anga en e lolo de, i mu voorzichtig anga en. A man de, i mu taigi en taki mi o taigi mi man. A fasi fa i wak, daarom i mu taigi i man taki, taigi a man de taki mi o taigi mi man ye. A fasi fa yu anga en a mati toku, yu e du a sani ya, mi o taigi en. Omdat a taanga fu wan sama di no sabi yu kii yu. A sama di yu anga en e lolo, ne en o kii i makkelijk. Dus te i taigi i man, a so a de a uman tu. Efi wan vriendin fi i vrouw e tyai uman fasi a yu, a man, i mu taigi en. Daarom meke fa i de ya, a á bun fi i go suku i vrouw vriendin enke uman, tyai uman fasi ne en. A sa kii yu uman makkelijk. A sa kii a uman fi i makkelijk, ai kii en. Dus u taki, den sani ya u mu sabi. Da te a man, a sani, te a kon dede ofu a du sani anga en, da a kunu de na o kon a yu. Bika i be bali. Ne a yee. Arkiman, den sani di u e kon taki ya ala wiki, ná sabi u sabi moo sama. Ma efu wan sani de, ne i no los en op. Efu yu e du wan sani, ma i sabi taki a sani di mi e du ya, mi á e du en leti, a wini mi e suku. Ne i gebruik a taawan fu bereik a sani di i wani, ne a taawan de kon dede. Kunu o kon a yu osu. Bika te a o go opo en ain, a si leti kondee, a o si san i du anga en. Yu abi somen sama na a ini politiek e gebruik taa sama fu bereik en doel. Fu gebruik a pikin, a pooti sama. Fu gebruik, fa yu e gebruik en. Yu e lok en, kai en kon. Pee enke na i na a man. Pee enke na wini yu e suku gi den. Da yu e kai den kon, efu na san yu o du, den go wan peesi ligei, fu den dede ofu sikowtu sutu den. A wan voorbeeld mi e soi. Ofu wan sani pasa anga den. Ma i sabi taki a i baka ede, taki fa mi e du ya fu mi eigi wini. Ne a sama de buulu kai a doti, a á de moo. A buulu o suku leti. A buulu o suku sama sende en. Dus te u e du wan sani, meke a de taki na leti yu e suku. Na wini fu busikondee yu e suku. Na wini fu ala sama yu e suku. Na wini fu mundu yu e suku. Ma meke a de taki na fi i wawan dati i wani tyai nen meke yu e du en. Efu a loop mis, a o daai kon a i pikin, a o daai kon a i famii. Da a leti enke fa mi be taki, i pikin o gwe kee, ma yu á sabi san i du en. I famii o gwe bali, ma yu á sabi san i du en. Na san i du. Dede kondee anga libi kondee nái kuutu a wan. Robi Amain anga en programa Wiki. Gadu gi u en, taa wiki u daai baka. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amain, ala fodewooko na neti. Wiki.